Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuksong joto North East TV nai tongnai rokno, ang tongo Poritosh. Haino hai belaino uanama singsa mangpili, haino hai North East TV ni mangpili o norokni bwskango tubui phaiphiyokha. Norok jotono saimano Tripura hasteo tabuk Tiprasa amchaio hai khe ba je jonojati hinwi pharjaknai rok, borokni amchaio tabuk bo hai jwngjal hai khe ba Tiprasa rokni kami amchaio bwswk jora tei jwngjal bobo hai khe tonglaijak. Norok jotono saimano, obo haino kwbangma hapang thango phaio wngwi thangkha, phiya ba swkang rogo bo 25 bosor hai hapang chawi thangkha swkangni CPIM ni hapangni jorao. Haino hai 2018 no IPFT tei BJP ni bwkhak twi kwthalai halok, manjuwi hapango achukkha. Aboni yagulo haino hai 2021 o ADC hapango Tipra Motha Bubagrani twidulmung bai achukmani yagulobo tabukbo Tiprasarokni kwpal biriman kagya. Obo haino belaino uanama singsa, agini tha hakoro kwlai thwilaio hwnwi hwnlaimani kok je agi rogo khwnamani. Abo haino tabukbo Tiprasarokni thik biriman kaksukyakhu. Tamni bagwi hinkhe norok nugwi mankha na swrai swrai mangpili ni bisingtwi, obo patimung wngkha belaino uanama singsa Monu Longtrai Valley, Jarul Chora amchaio. Obo haino bukhuk Phulsiri Tripura, bwsa khoroksani buma, belaino uanama singsa, twi khongna thangtani ha phobjagwi langma ari twi ari twi tabuk GB sakham nogo, belaino uanama singsa obo hai koktwma rok. Twi khongna thangtani bahai khe ha phobjakna, abo subai sukrubui chwng saimanani digi thanglaikha hwnkha hwnkhe norok jotono saimano, Tiprasa kami amchaio watwi thopsa bakha hwnkhe no current to punni silai pan doi kharo, amswk jora twi current to aswk jora twi kwrwi, pheba twi bobo hai khe nwnglai tong. Twi hingkha hwnkhe baksa ba kol supply kwrwi wngmani bai kua khurwi, abo haino ha samano kua khurwi, yongla rok thwikha hwnkhe abono mwnam mwnam khlai ma nwnglaio. Obo wngkha Tiprasarokni biriman, pheba borokni aro hwnkha hwnkhe twisa kinaro hapung tolao khlaiwi aro borok hakor hai khe bo kua khurwi aro o twi ma nwnglaio. Pheba tabuk watwi pamtwini jora. Watwi pamtwi bakha hwnkhe ha norombo hai khe ba harwak norombo. O jorao no thik bini kwpalni jorao, aswk birimanni jorao, bwsa khoroksani buma Phulsiri Tripura tinibo twi khongna thangtanibo twisao kwlaiwi. Hai khe ba o twisao o twi khogwi tongthani kinaro sakani harwak kakhlai phaiwi bini sakao phobjak twi wngwi, pal pal khlaiwi kami amchaini borokbo jotono gola khurung kharang khlaiwi, gola dek twi bukcha khlaiwi thanglaijak borok bo twi khongnani bagwi, pheba tini bo aswk borok kwbangma wngwi se bono aroni ha phat phat norwi kunu rokom bini langmano kwisisa phano mwthangwi narwgwi tabuk GB sakham nogo. Obo patimung belaino uanama singsa, obo haino Tiprasarokni biriman. Hapang sao sabka sath sabka vikas sabka prayas ni, pheba tabukbo Tiprasa amchaio sabka sath wngkha hai khe ba, Tiprasa amchaio tabukbo mungsaswk hapangni sepsa phade phaikha, obo haino swngmung achaijak tongkosong lukurokni thani. Twini siming chengwi current rok to sana se kok kwrwi, pheba amswk jora twi tabukbo biriman pheba bo jagao Tiprasarokni development wngkha. Mano hinwi riwi, hinwi riwi phasingbo samung paisukya, complete wngya. Obo haino tabukbo mangpili kwbangma tongo chini thani, phiyaba chwng abo jora phaikhe norokno salsa phunuknai. Hapangni phasing twi supply khe rijak bo paisukya hai khe ba tap thepajakya. Aro bo sudu pipe siming point thepai kwlang thangjago, sudu pipe siming kwchar majarogo pipe phatijak, sorok kinar twi twi phok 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 phaiwi. Asol twi nangwi tongnai lukurokni thani bo twi sogwiya. Abono naikoljakya, cherjakya, abo saboni daityo? Tinibo hapang rohorwi tongo samungni bagwi, phiyaba samung khlainairokni borokni bo daityo tongo. Borokbo bahai khe samung khlainai hai khe ba bahai khe samung khlaikha hwnkha hwnkhe Tiprasarokni thani bo thangwi sogwinai. Bahai khe lukurok manthai kaham khe mannai, sep kaham khe mannai, abono borokbo naithai tongo, hai khe bo cherthai tongo. Omo mangpili phaidi chwng swrapsa nainailaino, belaino uanama singsa mangpili. Obo haino twi khongna thangtani ha phobjagwi langma ari twi ari twi rok. Obo sudu Tiprasa siming da obo hai khe tonglai sinai, hai khe ba Tiprasa amchai siming da? Buphuru o jwngjal rok yani katinai? Kwbangma achuk khamplai manwi thanglaio, election ni jora hai khe ba vote ni jora o vote sanlaio, chwngno vote ridi norok, chwng mohai khlainai, phiyaba Tiprasa amchaio berai nainani jora kwrwi, office ni samung pailaiya, hai khe ba meeting pailaiya wngmangno, kwbangma amchaio beraiwi o lukurokni nono bono tisawi bamwi rohornai, bono nainani jora kwrwi wngwi thango. Obo wngkha tabukni Tipra ni je halok hai khe ba tabukni je o jora boyar omo hai jora choliwi tongo. Phiyaba phaidi nainailai swrapsa tei bo GB sakham nogo kwlai tongmani bini sak rok bobo hai tongkha, abo bo chwng norokno sarikni bisingo no update phunuknani bagwi chai tongnai. Tamni hinkhe chwng tabukno thangnai immediately, chwng GB o thangnai bini sak rok naitwi, tei takhuk Dinesh Debbarma bono bo naitwi tabukno chwng GB sakham nogo thangnai. Hinkhe phaidi haikhe nainailai mangpili o bobo hai wnglai tongkha, hai khe patimung bobo hai khe wngkha, boni khukni khanai le swrai swrai. Bukhuk, norok oro bisi bwswk romwi obo hai khe twi nwngwi ma tonglaijak? Onek de, ang hamjak phaiman se ta 10 bosor kakha, 10 bosor nago se bo age je lwngmani, ar bo koi bosor lwngkha siya je, hwnba ang phaiman se 10 bosor ni bisi tongkha ta, je rwya khe ma lwng phai chwng. Tei. Tini je oro twi khoknani phaiwi phung jorabo. Ang bo phaijak bwle ang hai aidra phaiwi musuk khagwi tei khogwi thangkha khe bo ang phai paikha bo phaikhe na, tei hakuo khwna ang nogo thangkha no hakuo khapui khwna kaplangkha ang lai ani koi mas kwlwi tongmani ba phailiya mane borok phai khuwi twlai thangpaikha tei ta imoro sara phung paida se aro o mane akhe kwlwk phung twi lwngna nang bwle hwnkhe je paran borok birok je tongmani. Aro khe khuijak aro malwng lai khapleo hana nolai lai chwng aro khe. Nongni o dukhu kosto birmano twiwi norok tamo kok kwcharna muchung? Chwng do kol man mane chini birokni bai khe twisa sol paranni bagwi khe twi o lwini phaipung twi se malwng khe kiya hamnai hi oboni bai twi rok mankha hwnkhe school bo cherok school twi twrwk khai school o jatongni cherok rok phai miya bridge kwrwini bagwi twi basogo biyar mung watwi phaikhe twi pla rwngo hwnkhe school ni bai bo cherok phai miya twi ni bai basok miya twi twrwk khai bo chwng bo twi ma kulaiya. Twi pura humul khe se twi gabwi phaio. Tabuk to watwi jora. O watwi twi torwi twi pungphuru hwnkhe norok boroni twi nwnglai? Chwng aiphuka ai matong lai twi kosora to o hinai si matongo twi kosora chwng matongo chwng je hwnba. Sacha twi kosora tongkhe chwng je sacha no nugo matong lai twi malwng laiya watwi ni twi rak kulai matong phule twi phai miya. Nong kamini mung tamo hwnjak? Imo Jari Sora mane Bailok Kumar Ruwaja Para hinjak. Nong noko ponchayat bisi khe boro? Chinchi Sora. Ko monu bai bwswk hakchal mo? Imo mane 1 kilometer, 2 kilometer rok chalo. Kilometer. Hai hakchal ta. Chalo, biyar khe mane munu rok thangkai tung watwi mane nungni charok birok cherok munu thangkai tung twi torkhai phailai miya chwng. Phailai miya. Twi kore achwi ma tong laio. Ke u twi yong manai rok khe mane thaimale u rail bridge te khe ma phai, rail bridge kai bo rail ni bagwi borok thwi lai tani obtwi bo ris chwng hinani rail ni bagwi. Hwnkhe omtwi khai bo twi ni bagwi ris. Twi kwchao thwio, twi kwlwi thwio cherok. Kai u school ni cherok khai bo twi phai miya, school phai miya, school lekha ma porai laiya. Akhe tongkhe ta watwi ni josing kai onek watwi phainai, phainai, phainai kai school phailai lai miya cherok. Ai ma tong lai school borok kom khe.